L ie n di d'autonn. Y sun plaza Sant Antone à la Lia Natura y Usanzes metù a jì l marcià bio y local. Prudoc che vën dal Südtirol y sustenibli, che dlongia l vester plu sani juda nce a ravivé n cunzet che ti ultimi ani ie deventà na tor linterna per stravardé nosc mond. Che, per la dì cun la paroles de Greta Thunberg, ie na cësa che verd bele. Nce Ujep Runggaldier, che à studià agraria, ie un de chëi che te si pitl prova a se nuzé de si verzon per fé prevenzion dan messëi varì. Cun ierbes y craitles che l mët a secë y che l scribla daldò, fejel per ejëmpl tees che à laite te sé mo l'essënza dla natura. Ideai da se cunzeder dan che vën la prima sferdides da d'autonn. For plu jëuni cëla tl ultimo tëmp de jì contra n mond for plu busient y lià ala regules dl cunsumism. La robes che n compra te supermarcià, chëles vën da lonc caprò y n sà nia coche les ie states fates. Nsci va perdù l liam cun la natura, cun la provenienza de chësta roba, y chësc crea n problem. Na gran problematica dla sustenibltà ie segurmënter l cunsumism, che ie te nosta mentalità dl'Europa, y son stat tl'Africa y é udù coche nëus bën sfruton te chësc modo de cumerzializazion, sfruton la jënt dl'Africa, che jënt tan da là ie bon, che sce fosse lajù, po me ncazëssi bën n pue cun chisc europei che sà n pue da se fé n pue miec i afari, y sà n pue miec, y cunsuma mé n bon mumënt plu. Ujep sotrissea de coche la marueia de truepa plantes ie propi chëla che les ne drova nia de unì secudiedes plu de tant. La natura, chieta y artenienta, va permanënt tres i ciclusc dla sajons. Chisc ie i ciofs di morc, che n sentova zacan n grum sun curtina, ajache i fej tan bela flëures ghieles. Per tudësch à i inuem Ringelblume. Y chisc tlo vëijen propi śën d'autonn, śën d'utober, coche i se fej la sumënza, chësta ie mo la sumënza vërda, chësta bele chëla madura, rossa. Y chisc lasci mé resté tlo, che se sëna po ora nstësc, la sumënza toma ju sun fonz, y n auter ann crësci inò da nuef. Nsci ie coche i ciofs y duta la plantes se reproduj. Tlo vëijen l fauch fosch, ie é taià dan valgun ani la rames. Y chëles, per nia messëi les purté ora Puntives o purté sun compost, é mé metù la rames, pitli tòc da mez meter ncà, tlo sun chësc mudl, che ie deventà po n bel gran mudl de rames, y dapò é metù sëuravia n pue de fueia d'autonn, po la ierba l ann do, che é sià, y po n pue de tiera. Nsci s'à fat chësc mudl cun lassù tiera y sotite n grum de minerei y pertes organiches che se desfej po, y man man che se desfej giata la salates y la plantes che sënte sëuravia la forza per crëscer. L traviert de uni planta ie chëla de fé sumënza per sëuraviver, nsci na persona. Nsci d'autonn fej uni planta sumënza, nsci chëla po pona la persona tò ju y se nuzé per la senté po, chëla medema planta n auter ann, nce nsci per ejëmpl sumënza de salates propi. Y tres la marueia dla vita dla plantes possen, tl vëira senificat dla parola, mëter la sumënza per ti jì do a na maniera de viver che chërda a lum l vester, che ti tëmps dl neolitich à caraterisà na sëuravivënza plu segura dla persona. Ma mo aldidancuei mët la cësarines cun legrëza sun mëisa i ceves de salata che vën da si verzon. La scumenciadiva de fé n marcià à scumencià bele da plu ani, bele da 21 ani śën, y chësc marcià bio, y chësc vën fat per mëter a capì la jënt che l ie miec cumpré la robes local y dl post, mpede furné ntëur a dut l mond a cumpré, magari na salata oder n pomodoro, nce sce l fossa da nëus te verzon. Also la jënt, l ie śën eben suvënz che sà nia cie che i à propi sul taier, ajache n po eben propi jì tl supermarket a cumpré dut bel eingepackt, dut bele fat, muessa mé plu smaché tla Mikrowelle. Y chël ie da nëus ora einfach nia l daunì. Nëus son eben per chël che la jënt vën da nosc marcià y compra la robes sustenibles y locales. Y chëst ann, dijon, che ie l prim ann che fajon l marcià, y me sà che l ie bele n ganzen grum de jënt che ti sà bel che nëus vendon prudoc locai y bio. N se desmëncia datrai massa saurì chi che ie che tën mpe la garanzia che nosc cëifs sibe plu sani. L lëur sfadiëus da paur dëssa resté inant na seva mpurtanta te nosta sozietà. Ma iust per chël dëssen nce i sustenì y ti cumpré ju si prudoc. La ndesfida sarà n pue de nia pierder i paures, nce sce cunvën prësc nia plu tant, muessa unbedingt da pert dl turism, da pert dla populazion cialé de sustenì chisc paures, nsci che i resta y che i stebe a abelì la Landschaft, l paesaj de nosta valeda. Danter chisc àn sun marcià pudù prijé l resultat dla lezitënza dl'eves. Y propi la miel de Gherdëina à chëst ann a marcià abù n gran suzes. Dëucia y sana, plejela daniëura a granc y pitli. Nëus on scumencià cun l'eves, no? Y fajon nosta miel tlo te Gherdëina, y truepa jënt che vën tlo y uel cumpré la miel damanda propi da ulache la vën, no? Sce la ie fata tlo, y uel propi savëi direkt ulà, Sëlva, Urtijëi, y me sà che i tol su bëndebo bën, no? A dì de chël, dut plu daujin, no? Che n muessa nia tò miel da italiani su, da chissà ulà, no? Y la menea umanonder, y smea bën che la buta. Ma la sustenibltà anconten ti rames plu defrënc de nosta sozietà, dal fabriché ala mubiltà, nchin a cie che n se tira sëura. Sofia Mauroner se cruzia deberieda a si sor Jessica, tramedoves apasciunedes de moda, de dessenië y cujì guanc sustenibli. Voilà. Te si atelier nes contles de si idea y de coche les prova a la mëter n drova cun suzes. Bele da pitla éi scumencià a pastelné y a dessenië scialdi. For n pue sun la streda creativa, dijon ma nscila. Y pona tla segonda mesana m'éi pensà, ciuldì nia fé moda, me tire gën sëura, me tire gën sëura n pue plu bel datrai. Y po m'éi pensà, ciuldì nia fé nstëssa l guant, no? Y dantaldut śën te n mond ulache moda ie mé massa, y l ie nce bel magari avëi n pez unich, no? Y chël ies mé bon sce te l fejes nstës. L se adrova ardimënt y cunvinzion per nvië via na tel atività. Y l ie na marueia de coche Sofia se à gran pert de si cumpetënzes mparà ite belau da autodidata, pudëssen dì, y cun l aiut di media digitei. Po on fat vel curs online, nce privat, dantaldut de modelistica, che uel dì dessenië i tòc sul papier, che l ie for, dijon, la pert n pue plu cumplicheda, n pue plu ria da mé ora. Moda sustenibla cun pec de guant moderns, ma che vën fac cun stofs sustenibli dla Toscana, fac ora de bambù y de soia. Sci, prim cialon de tò stofs sustenibli cun fibres natureles y tintures nce natureles. Segondo vën dut fat tlo da nëus a Urtijëi, praticamënter Sofia giata l stof y ala fin on l pez de guant. Y la terza cossa che cialon de fé ie che praticamënter do che n à n pez de guant àn la puscibltà de l dé zeruch, l purté zeruch, y de giaté pona n bon che n possa pona dé ite y avëi zeche de nuef, zeche d'auter, nce per la nueva sajon, oder canche n uel zeche d'auter de bel che la sajon avëi. Sustenibltà per nëus uel dì fé guant, cialan l plu che la va sun l ambient. Y nscila cialons ënghe de mustré ala jënt che l se paia de plu tò roba de bona cualità y che dura ënghe n pue' plu giut. Che cumpré massa da butëighes, oder da ciadëines de moda, ulache dut vën fat te n grum de cuantiteies. Hoi! Hoi, Sofia! Hoi, co vala? Bona, danke. Ënghe a mi, danke. Chësta ie sën la nueva colezion. Ok. Live reaction. Wow. Bel. Sce ues ti cialé. Sci. Chësc ie sën n tel spetr. Ma sa che sia. Possi pa pruvé? Sci. Chësc ie bën bona cualità. Sci. Tu? Ok. De cie ie pa chësc, ses'a tu chël inuem ilò? Chësc ie sën lana y cotone. Ok. Sci. Ah, ganz nachhaltig, bel. Chësc ie propi n bel Gefühl a l pruvé sëura. Segur ënghe ciaut per l inviern. Sci. Propi zeche d'extra cun la sciables nsci. Savon duc che l guant che cumpron tla butëighes vën fat te paejes dalonc y che la cundizions de lëur ne ie ilò nia la miëures y perchël cialons nëus dassënn de valorisé chël aspet che dut vën fat tlo tl'Italia y te nosc atelier y che duc i vares dal scumenciamënt fin ala fin, savon ulache unì fac y da chi. So, posses cialé tl spiedl sce t'ues. Che sa fa? Bela. Culëur. Ganz bel. Chësc ie blòt. Sce Sofia se cruzia dantaldut dla ncëries liedes al lëur da sarturëssa, pona ie Jessica chëla che se cruzia dl'urganisazion, dla promozion y dla comunicazion. Nëus fajon dantaldut social media per la comunicazion, sun Instagram sons, ilò mustrons i pec de guant, cie che fajon, mustron ënghe l pruzes de lëur n pue' y fajon educazion y nëus son ënghe sun Facebook, n sà che magari iel plu jënt sun Facebook che sun Instagram. Y scenó possen for unì a nes crì tlo, udëi duta la cosses dal vëira, rujené cun nëus, cialé co che lauron, y nsci se fé n'idea dal vëira tlo cun nëus. De tei che se nteressea de moda iel de plu sortes. Uni persona à n si raport cun l guant, cun cie che n se tira sëura, che va a ti dé n'identità y a pander si maniera de vester, y percie pa no, nce de pensé. Da mé ora muessen tlo desferenzië n pue' doi categories. Da una pert iel chël che va debota, duc i trends, dut chël che n vëij tla televijion, ënghe sun i social media, che l ie praticamënter for zeche de nuef, pona an ënghe nstësc n pue' l Gefühl che n adrova for zeche de nuef, chësc ie pona la pert debota, che n dij ënghe fast fashion, y dal'autra pert iel chëi che cëla n pue' de mudé, de cumpré manco, de cumpré puecia roba, ma de bona roba che tën giut, y chël ie pona la pert de slow fashion, che nëus cialon ënghe de fé, de fé dut n pue' plu bel plan. Y ala fin ie la creazions n resultat da marueia. Guanc che va a ravivé l autonn y che auza ora n'eleganza scëmpla y spontana, zënza debujën de gran siracules. Sustenibltà, coche on pudù udëi, ne uel nia dì messëi renunzië a zeche. La possa vester n'opurtunità per svilupé l otimism che n adrova per jì stredes nueves. Coche l mond dla moda se l damanda, cialan tl daunì cun vijions pensedes sëura, inovatives.